Ok, hilai a milim i phek chiang a, milim i phek chiang a pen a mit pen koi a koih di chih i theihsa hi na, tua pan a bang a leh hih a mit tun hih ka milim phek bang hi leh pen khat, i kua leh sawm kilak a a mit koih di hi na, tua pen tun a mit koih hun ta maw, a mit koih hun ta, hiah ka mit di maw. Hiah ka mit di hi na, pawlkhat te in bel khau a phan uh chiang a, a mit pen kaw toh kimat ziauziau te hi maw, ken bel tua dan deih lou hi na, i sau veipi a khan di a maw, hih, hih dan te maw, a nung a, hiah a dal na toh ke sak i ngei. Hi na, tua pen hih dan a, kua na leh sawm na koih di pen tua dan a koih suk ziau nuam lou maw, koih suk ziau lou di. Bang hang chi leh hih i khau phan pen hih a kituahna maw, hih a kituahna i cheptehna. Hilai ve, hih a kituahna, hilai a taktak a, hilai ve ka cheptehna maw, hilai. Hih lam a koih leng pen a mai hoih thei lou maw, hih a kituahna lam a a mit koih leng pen a mai, a mel hoih lou, i khau phan maw, a mel hoih lou. Hi na, tua pen hih a kituahna maw, a kituahna i a langkhat maw. Tun hih pen a kituahna pen hih lam hi na, hiah a langkhat lam a a hoih lam zong di, hiah a langkhat lam a kikhai lua ve, hiah, hih lam pen maw. Hichi, a kituahna lam pen hiah koi veivei, koi veivei chih chiang a, a koi lua hi lou hi na, i hoih lou zaw hamtang, hoih lou zaw hamtang. Hi na, hih lam mai zaw maw, a mai, mai siset zaw hih lam, na hiah. Hi na, tua a hoih penpen na mun tel di. Maw, tel di na, tua pan a hiah tun koih ta ding. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua na leh sawm kilak a. Tua hi na, tua pan a kilh nai lou di maw, kilh pah nai lou di na. Pi dan i teh a leh zong i tehna toh kizui a hiah. Ok. Hiah kou bang 2 centimeter kihal kei chiang ua. Hiah, hichi ding. Tua pan a a khat pen la di. Maw, maw la hiah two. Ok. Hiah 2 centimeter hiah a nawl a maw hiah. Tua pan a. Hiah, hih dan a. Hichiang a, hilai lian a ka koih kul di ve, khat, nih, thum, li. A nga na ah kei a bang koih kul, bang hang chi leh ka khau zang gol hichiang a. Hi na, tua pan a kilh pah nai lou di maw, kilh khial thei hichiang a, kilh saisai pah nai lou di na. Tua pen milim i phek chiang a, a mit pen maw, thupi penpen, a mit na hoih kei a leh, a mit na koih dan na hoih kei a leh, na milim pen a mel hoih ngiat lou. Hi na, a mit in sai lua maw, a mit in sai lua. Hi na, tua pen hiah. Na hiah teh kik ding. Na hih khit chiang 2 centimeter, na hiah. 2 centimeter. Tua hichiang a tun confirm ta. Confirm ta hichiang a, a nung a kilh pan di. Confirm ta hichiang a kilh pan ding. Hih i kilh chiang zong a pen tun bang hi leh, hilai a a gial pen khat, nih, thum, li tak om hi ve, hiah a gial. A gial pen li tak om hi na, a tawp dong kilh suk leh chin pen a mit tum lou di maw, a mit tum lou di, kigak lou di hichiang a, kei bang a gial nihna chiang bek hi. A gial nihna chiang bek hi. Khat veivei chiang a i khau phan pen a khau zang gol lua maw. A khau zang gol lua a om a leh, tua pen khatna chiang bek kilh. A hiang tua hi ka khau zat pen milk cotton yarn hi na, milk cotton yarn 5 ply maw, 5 ply hi na, ken pen nih chiang a mek suk maw, nih chiang a hi, gial nihna chiang a kilh suk. Hi na, khau a pa mahmah ahia leh gial thumna chiang, ahihkeileh gial a tawp dong mah. Tua dan. Gial nihna chiang. Okay. Hi na, man ta. Tua, okay, hih dan. Bibi, man ta. Hi na, pat a thun dan zong hilh ding e, den tak chiang.